Apa mufuna kutanthauza kuti timu yanuyi ikungodana ndi utsogoleri omwe ukuchitika ku chipani cha Malawi Congress Party, koma inu muli pambuyo pa Chakwera? Ife tili pambuyo pa Chakwera chifukwa tikudziwa mfundo za Chakwera ndizokomera dziko. Maganizo a Chakwera ndiokomera dziko. Koma anthu amene awazungulira Chakwera, amene tinawapatsa mipando 2018 convention, anali owononga chifukwa anali odzikundira eni. Ndiye panthu kuna tikasese anthu, convention iyi yosesa anthu, yokonza chipani cha Malawi Congress Party, 2025 a Chakwera akalowenso m'boma. Kuti tipitirize ndi anthu okha omwewo amene akulipanga lero, a Chakwera zikhala zovuta kuti akalowenso m'boma. Kwa anthu alibe trust, alibe chiyembekezo mwa anthu amene awazungulira. Ndiye mukakhazikitsa manifesto imeneyi tsiku la lero, anthu ayembekezere zotani, Amalawi otsatira chigawo cha kuno kumpoto, ngakhalenso dziko lonse lino la Malawi, otsatira chipani chimenechi cha Malawi Congress Party? Poyamba, anthu a chigawo cha kumpoto atisonyeza kale kuti choice yawo ndi Vitumbiko Mumba, ndipo akudziwa masomphenya a Vitumbiko Mumba, chifukwa ndi yekhayo amene wawathandiza, waonekera pa nthawi imene amavutika. Ndiye pano anthu akumpoto akudziwanso kuti President Doctor Lazarus Chakwera ndi yekhayo mtsogoleri amene wayenera kulamulira dziko lino mpaka 2030. Koma anthu akumpoto akudziwanso kuti nzofunika kusintha anthu ena amene apereka chipsinjo kuti ulamuliro wa Chakwera ukumane ndi mavuto ena kuti anthu azida kuposa. Lero chimenechi chichitika kokha kuno kumpoto kapena isefukiranso zigawo zina za dziko lino? Poyamba, chifukwa nthawi inatha kale, tapangira kumpoto kuno kuyimira Malawi yonse, pachakirale imene ili live, kuti anthu onse akumpoto, akumwera, a Central Region, amveretu uthengawo. Kwina kuti tingoyenda kuwachezera, makampeni kwa district iliyonse. Anthu akumafunsa kuti kodi ndalama kwenikweni mumazitenga kuti zomwe mwakwanitsa kuti muyendetse msonkhano umenewu tsiku la lero? Engineer Vitumbiko Mumba ali ndi mabizinesi okhazikika ku Malawi kuno komanso kunja. He is a consultant ku mayiko ambiri. Amalandira ndalama kuchoka ku mayiko onsewo, mabizinesi ake omwe amene ali nawo kumeneko. Kumene phindu la kumeneko ndimene akuganizira m'malo moti azidya ndi akazi ake ndi ana ake pakhomo, anapanga mphamvu kuti athandize chipani cha Malawi Congress Party ndikuyendetsa chipani monga president. Chabwino, nde taona kuti msonkhano umenewu wayambira ndithu pa Global Tower, kumabwera kuno pa Katoto Ground, tikuona ndithu kuti anthu amene ayambira pa Global Tower atsapa kuno kayi kufika pano. Chifukwa chani munaganiza kuti msonkhano umenewu uyambe ndi parade kuzafika malo ano? Choyamba ndi parade, kuti kumpoto kuno kunali bodza limene anthu amanama kuti Vitumbiko Mumba sitikumfuna pa ground. Lero timafuna kuti angoyenda mwa anthu okha mwakufuna kwawo kuti amperekeze ndi amene afikawo. Ukhoza kuona palibe lole imene yanyamula munthu. Anthu onse afika okha. We just want to show that Vitumbiko Mumba is a man of the people. Chabwino, tathokoza kwambiri olemekezeka. Paja dzina lija ndi ndani komanso muyimira udindo wanji? Ine ndi Andrew Kasalika. Pa convention iyi ndikatenga mpando wa Director of Elections. Chimene ndikuyimira mpando wa Director of Elections, ndikufuna ndiwaonetse Amalawi kukonza zinthu Malawi Congress Party. Chifukwa anthu amene akhalapo m'mipandoyi akhala kuwononga zinthu zina. Director of Elections amakhala Member of Parliament. Ndiye ma Member of Parliament anali ndi kachikhalidwe kena, kapena ali ndi kachikhalidwe kena kobakirana. Ndiye kumapeza kuti kumachuluka ma independent kumawina m'maderamu, poti anthu asokoneza masankho, kuthandizana, kubakirana ma MP okhaokha. Amawononga running of primaries. China tikufuna tikonze mbiri ya Malawi Congress Party kuti chipani ichi ndi cha anthu, si cha kubanja, si cha mpingo, si cha chigawo chimodzi, koma ndi cha dziko lonse. Kodi a Kasalika, mukamati mufuna mukonze mbiri ya Malawi Congress Party, tiziti mbiri ya Malawi Congress Party inasokonekera? Mbiri ya Malawi Congress Party ikhoza kusokonekera pamene tikutenga maudindo amodzi, kungopatsa anthu a banja limodzi, a gulu limodzi, a mpingo umodzi, koma tikufuna tiponye maudindo aliyense akusowa maudindo. Chitsanzo, mpando wanga umene ndikukapikisana nawo lero, panali Member of Parliament. Koma ngati kunali munthu amene 2019 anagwira anthu amene amachudula ndi Tipp-Ex masankho, ndinali ine kwa Nkhulambe ku Phalombe amene tinagwira Tipp-Ex. Koma nthawi imene timamuyimbira Director of Elections, sanapange respond moyenerera, kamba ataluza masankho kwawo. Anasiya kupanga defend vote ya president. Anayamba kudandaula nkhani ya masankho akwawo ataluza. Ndechifukwa sitikufuna MP akhalenso Director of Election. Tathokoza kwambiri olemekezeka. Zikomo. Zikomo. Mmenemutu ndithu ndi mmene tachezera ndithu ndi a Andrew Kasalika, amene ndithu akunena zoti convention ya Malawi Congress Party afuna kuyimira ndithu uja wa Director of Operations. Awa atifotokozera zambiri kufunikira kwa msonkhano umene ukuchitika tsiku la lero. Ngati mmene ndinafotokozera kunena zoti msonkhano umenewu wayamba ndithu ndi ulendo wa ndawala umene unachitikira ndithu highway ya mzinda uno wa Mzuzu, kuchokera ndithu pa Global Tower, kufika pa bwalo lino la zamasewero la Katoto Ground. Tikati tione kutsogoloku, akuluakulu ndithu amene anali nawo pa parade imeneyi afika malo ano. Posachedwa pompa, tikhala tikukupatsirani zambiri zimene zikuchitika ku msonkhano kumeneko. Pakadali pano, tiye tione ndithu kuimba kwa anzathu achina Mlaka Maliro, omwe ndithu akusangalatsa nawo anthu pamalo pano. Katoto. Yes. Aneba vuto lanu ndi chani? Uyo wanu ndi wosauka. Ayesa taka kusala welani, owa tsopano ndalepera. Chuma chanu muzijanoka, sosowete ena tendele. Ulovwa ife sikufuna, chauta nana zandipasa. Simukonda ndi mwayo wanga, simukonda ndi banja langa. Awisa sekukalira kunyosa, udzandiyamikira liti? Zofuna zanu ndimachita, koma mumangonyogodola. Ichani chomwe ndinalaka, chomwe simungakulu. Yewo, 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 yewo. Tiwonge chomene Mlaka Maliro and the team chifukwa cha kwimba kuweme. Pa nyengo ya sono, tikukhumba impi. Impi, pambere tindajule na lurombo mwambo withu, impi, tiyimbiranipo kupokerera mwana winu Engineer Mumba. Eti mwambo wa Mumba mezi. Eh, mwambo wa Mumba. Ah, eh. Mwambo wa Mumba. Ah, wa- Mwambo wa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa kwa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa kwa Mumba. Mwambo wa kwa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba wachitikira katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Ah, eh, katoto, eh. Mwambo wa Mumba. Mwambo wa Mumba. Yewo, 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 yewo. Yewo chomene, yewo chomene, impi ya ku Euthini, kuti mumanye kuti mwana wawo ni Mungoni. Ŵamzomerezga ndipo ŵakondwa na ivyo wakuchita. Ndipemphe ŵaliska ŵa Mapala kuti ŵajule na lurombo mwambo withu. Ŵaliska ŵa Mapala, fikani kunthazi. Rombe. Chiuta wamuyirayira na wa lusungu lose, tikwiza pano pa malo yinu pa Katoto, apo mwana winu Vitumbiko Mumba na mtima wa kutemwa Malawi, kutemwa ŵanthu ŵinu, wakhumba kwiza pa malo yano kuzakakhazikiska manifesto, kulongosola umo charo cha Malawi wangavwirirana na murongozgi mu kendeskero kaweme, na kuwoneska kuti ŵina Malawi ŵapokera ivyo ŵanyawo wose ŵakupokera vyakwenerera mu chitukuko, mu mahara na kukhala mu mutende uweme. Kuti ndimwe mumuvikirire ku maulwani yose, vikirirani wose ŵakwenda naye pamoza na mu chipani umo iye wali, Malawi Congress Party, kuti mumurongozgere ku uchindami winu. Ni mwana winu uyo muli kumupa kale vinjeru vinandi, wateŵeta, wawoneskera vinandi. Wali na network yakhe yiweme mu charo chose, wakukumana na ŵanthu ŵakupambanapambana, ndipo wateŵeta na kulongora milimo yikuwoneka panthazi pithu. Mutumbikani ndimwe, mulongozgani, mwakuti ungano wa mwanyauno kuyambe kupyakupya na kulongora nthowa yipya iyo muvumbulirenge ŵina Malawi kuti ŵawone vipambiko viweme. Mwa imwe Yesu wamoyo tawonga. Amen. Mawoko mwa ŵaliska. Mawoko mwa ŵaliska. Tawonga chomene. Nchindi zirute m'malo mwakhe kwa ŵakutumbikika Engineer Vitumbiko Mumba na mama wa kunyumba. Nipereke nchindi ku ma NEC members yose ise tili pano. Nchindi kwa RC na ma regional members yinu yose ayo yali pano. Nipereke nchindi ku ma senior chief mose imwe muli pano, nangauli ŵa bwana Mtwalo kuŵaona yayi, kweni imwe mulipo, ŵa bwana Mkumbira, ŵa bwana Timbiri, pamoza na mafumu yinu a Nyaluwanga, Thula, mose pokererani nchindi zinu. Ise kwambula kutifiwirira imwe pamalo pano, panyi tikuwona kuti panji tindapokerereke. Kweni pakuti mwaŵa nase pano, mwambo withu mwauziriswa ngati mwa mafumu yithu. Paumaliro ndipereke nchindi kwa ŵakutumbikika ŵenecho msumba wa Mzuzu, ŵa Honourable Member of Parliament Bennex Mwamlima wa Mzuzu City. Nchindi zirute ku ma district chairman yithu na mamembala yinu yose ayo yali pano. Nchindi ku ma constituency chairs, kweniso na mamembala yinu yose ayo yali pano. Pa nyengo ya sono, kwambula kumutayirani nyengo. Mzuni, Mzuni. Tawonga, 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 Mzuni, pepani kwambiri. Inuso ulemu wanu. Timayipasa muraro, muraro, muraro. Kotero nthawi ino ndi nthawi yoti anthu ayambe kuyankhula. Ndiye woyambirira amakhala eni malo kuti atilandire, alandire alendo olemekezeka, komanso apereke malonje amene ali nawo. Kotero ndizusa a mfumu a T/A mayi Thula. Tiyowoyeskane pamalo pano. Tawonga, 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 tawonga. Chakwamba, ndipereke ulemu kwa Injiniya Mumba. Adayi, mwafika pali pano, mwapuka kutichezesa. Ulemu winu. Ulemu wa regional chairman, ada Chavula, ulemu winu. Ulemu pa MP Bennex Mwamlima, Member of Parliament. Ulemu a Senior Chief Mkumbira kutuliya kuno ku Nkhata Bay, Senior Chief Timbiri kutuwa kuno ku Nkhata Bay, Senior Chief Nyaluwanga, kweniso mafumu tose. A ntchito za boma, atolankhani, tingaluwa cha ko kwe zeru ku sukulu ku university. Ama nda ada. Tawonga, tawonga, tawonga university. Chakwamba ndikhumba ndimuwongeni mose imwe mwafika pano kuziwonere ungano wa ada a Injiniya Mumba, wo mba Vitumbiko, kutuliya kuno ku Mpoto. Ndipereki malonje. Anganya, asani dendi la Nowa tikambenge. Chifukwa asani dendi la Nowa mwalumba, ndikuti yawabika mtumba santhaze. Bwana Mumba, ndikulereseningi cha, kweni imwe ndimuwonengeni. Chijari yeve chakuno ku Mpoto. Tindawonepo mulongozi yo wapenja kuti waŵi mulongozi, kuvuli kwa mulongozi wa charu, kuti waŵi ndi ungano wa semuweya pa bwana. Abwana Mumba, abwana, yewo, yewo, mundivwisisi mwa abali ŵangu, mungakondwere kwe mu vifundo. Abwana Mumba, namwe mwafikapo. Chilongo kuti ivi ndi Yehova kuchanya ko, ndapamoza nda Dokotala Lazarus McCarthy Chakwera. Ŵawona ndi maso. Awona ndi maso kuti uyu munthu wendi ŵanthu nadi kwake. Mwa abali ŵangu, anandi andale, ndawona Mumba kuti wakumbuki ta mafumu, kuti msana wale tiŵi nayu pano ndi kumutumbika, nkhakwamba. Vayanana ndi yuwa munyidu wa m'Baibolo, wakupempha chuma cha, kweni wakupempha zeru. Pakuti Baibolo lititikambiya kuti, ndi mwana nuyo wapempha buledi, awisi angampasa njoka. Msana wale, pakuti imwe ada Mumba, mwapempha zeru kwaku isi apapi ŵinu. Isi sono tiruti za zeru pe cha, titikupasani wanangwa. Abwana Mumba, anganya, asani mavoti ngenga kumawa, mbateteta wowina kali mu. Wandipasa mantha ungano. Wandipasa mantha ungano. Endi kukambeni, ine nde burutu mura ku Malawi kuno, kweni kachizungu kakapendi kakambenge: Charity begins at home. Apa chachita kuwonesa kuti asani ŵanthu avote ŵanthu ankharu kwamba kwawo, akutumbika apapi ŵawo, akutumbika banja lawo ndi ŵanthu ŵawo. Mphanyi uyu wakuchiwina waka mwana uyu. Bwana, ndikung'anamukeni. Chiwisha Malawi. Kuti tiwona andale apasi ulemu mafumu isi, tambula chuma, tambula sukulu, kuti mutipasi ulemu, ndimwi pe. Chiwiye. Topokani cha mbali bwana, tititopokani cha. Isi ta mafumu tititopokani cha. Akhumba isi ndisi tikambe kuti e bwana, penipo isi ndisi ta ma bwana, iwo ndiwo akambe kuti e bwana. Somo waoni soni, e muoni soni. Mu Baibolo mwa mafumu ngakwamba achina Davide, mafumu ngasiya na muthwaru ini, ndanyangu tepanu, sivyo? Mbwenu iwo ndi yatiti akambe kuti bwana. Soni 5 years, 10 years yakwana tuwapo. Aŵakana kwa uku muzi kuwa, mbwe cha so bwana. Palenge lisunga sanaru za udindu. Imwe mwanyaki mweka tumbika mafumu, imwe muleka utopokani twapatu inu kumuzi musambiriyepo kwaku Mumba. Muruti kunyumba kwake mukamufumbe. Bwana asani mwaja pampando mukaruwanga cha. Mukakumbuke vitukuko kuno kwidu, tituka ndani cha isi. Isi tituka misewu, masukulu, vipatala, vitukuko vakupambana-pambana. Ndimwe mwidu mukatiwezge bwana. Chiuta wali namwe, ndeninya vyakuswera cha. Pano taja pano, mba Nkhata Bay, Mzuzu yakumana Nkhata Bay ni Mzimba. Kweni marungano tilipo ni Nkhata Bay. Mweneku ndine. Yewo. Mawoko na Chief Tula. Awa, ama malongoloma mpa. Nasi tikonkhoma chitongwe. Kawoko mchanya. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Kwacha Malawi 2030. Dr. Laz. Kwa charu cha Malawi 2030 wo. Engineer Mumba. Engineer Mumba. RC Chavura. Mtawali Bernard. Tose. Bwana, malonje ithu yakurutilira. Antheura mwasono pano, nicheme wenecho msumba wa Mzuzu wakutumbikika na Honorable Bennex Mwamlima ŵatiyowoyise. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. A Engineer Mumba. But because of time, all protocol observed. Ine ndine MP wa msumba wa Mzuzu. Kweniso ndine NEC member wa chipani cha Malawi Congress Party. Chakuti niyowoye nchakuti adada Mumba, ndakhala Mzuzu muno, I have never seen what you have done today. To be honest, you have done a remarkable job. Ine nkhammanyaninge cha, nammanyani mwakuchedwa. Apo ŵakati Mumba, nkhaghanaghana kuti panyi ni Henry Mumba, oro ni chakuti, kweni of late, so nkhaonanga ŵanyane wose ŵaguguzika, Mumba, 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 Mumba ni njani? Yayi. Vyose. Aye, ndipo ndimaliza. Eya. Kweni, chonde, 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 icho ndipemphengeko nchakuti, tipangenge ndale, kweni tipange ndale zakutemwana. Titemwe ŵarongozgi ŵithu, tikumanya uyo wakusora murongozgi akuŵanga Yehova. Sono umo ŵasankhira pano mwenecho Yehova kumanya. Ise, abwana Mumba, tikumanya kuti you are very young and utovwirenge nadi. Sono ine nane pano, asi mukunimanya? Aha. Niimenge nane u MP kwene, asi nthe? So kuniruwa yayi, nina mwana winu. Na mazgu agha ine nkuti waka sono niwuske awo mba RC, a regional chair, a Joseph Chavura, nchindi zikumwenererani, yewo. Thank you. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Lazaro Chakwera! Vitumbiko Mumba! Ine ke. Agogo Senior Chief Mkumbira, Agogo Senior Chief Timbiri, Agogo Senior Chief Nyaluwanga, Agogo Senior Chief Mtwalo, Agogo T.A. Thula, A Sub T.A. Yohane Jere, para muli pano na nchindi zinu. Na mafumu yose agho mwiza nayo ghapokere nchindi. A MP, tamurongani, mwatumbikika. Ma district chairman wose ise tili pano, pokerani nchindi zinu. Ma constituency chair na ma councillors tose tili pano, ma regional members ghanyane, pokerani nchindi zinu. Ma National Executive Committee members mwakurongozgeka na Deputy Treasurer, ŵakutumbikika ŵa Rhino Chiphiko, pokerani nchindi zinu. Pambere nindayowoye cha, nkhukhumba niwuske ŵanthu ŵaŵiri kuti ŵayowoyepo. Wakwamba ni ŵalendo awo ŵafuma ku Lilongwe. Ŵana udindo mu chipani, udindo wawo pa constituency chairman, kweni ŵakuvwara chipewa ngemba RC, musinthe khalidwe. Para ŵayowoya, very, very briefly, tipempha district chairman, ŵa Hara. Para ŵa Hara ŵali patali, ndoti panji ŵatuma senior DC wawo waŵayimire, kweni para ŵali pafupi, I would have loved kuti ŵayowoye ŵeneko. Kweni para pa region pe, panji ŵamtumani imwe senior DC, ŵamtumani? Okay. A constituency chairman, wapaulendo wochoka ku Lilongwe, tipatseni moni. Mukhoza kuyankhula Chichewa, vuto palibe. Thank you. Kwacha! Kwacha! A Chakwera! Tikuti a Chakwera! Nanga onapo Mumba wa! Tuna Mumba wa! Bwana RC, inu gogo chalo muli pano, tonsefe. Chifukwa cha nthawi, bwana RC andipatsa nthawi 2 minutes kuti ndilankhule pano. Ndikusowa poyambira zoti ndilankhule chifukwa munthu aziyamika. Chibadwire changa sindinazione zimene ndaziona lero pano, bwana RC. Chimene tabwerera ife, ine ndine Pilason Mbali, constituency chairman wa Lilongwe City Centre, constituency imene amakhala president. Lero ndaonadi kuti tsiku la mayankho. Tidali kakasi, bwana RC. A Gogo Chalo, tidakhala chete kakasi. Tidati convention ikubwera, tikufuna vice president wokhulupirika, wachilungamo, woopa Mulungu. Ndimatero kuti ndisanapitirize kulankhula, ngakhale ndachepa, koma ndikupempheni bwana RC, Honourable Mumba, tayimirirani ndi mayi omwewa. Zikomo kwambiri bwana, khalani pansi. Ndachitira dala kuwayimiritsa abwana pamodzi ndi mayiwa. Kwathuku ku Chichewa timanena kuti khomo ndi mzimayi. Kuno kumpoto mudachita chisomo, Mulungu adakudalitsani, mudabereka mtsogoleri. Ife tabwera kuno kudzathokoza. Mudagwira ntchito. Tinkasowa mtengo wogwira, tikanena Honourable Mumbawa timakhala ku Lilongwe, awa ndi munthu, ndachita chidwi. Tinabwera last week. Tinabwera pano kuti tabwera kuno kudzalimbikitsa chipani cha Malawi Congress Party, chimene mtsogoleri wake ndi a Chakwera. Munthu amene akupereka ulemu kwa President a Chakwera, ife tasinkhasinkha, wodzichepetsa, osadzikuza, ndi a Mumbawa. Chuluke chuluke ngwa njuchi, umanena amene akuluma. Pali anthu ayi amene apikisana lero. Lero osafufuziranso kuno kumpoto. Vice president tampeza, ndi Honourable Mumba. Ndikufuna nditsindike, a gogo athu, kuti kuchipani kwathu Malawi Congress Party, mpando umenewu padalibe munthu. Chimwalirire cha Sidik Mia padalibe munthu. Koma Mumba kudzichepetsa kuti sindikufuna kulimbana ndi mpando umene pali munthu. Ine ndipikisana pa mpando wa vice president pamene palibe munthu. Zimatidabwitsa ife ku Lilongweku kuti anthu ali ndi mipando yawo yabwinoyabwino, nduna ndithu, lero nkumati ndikufuna mpando wa vice president. Ife ku Lilongwe takana. Ndinapita kumwera, akana kuti mtsogoleri vice president Honourable Mumbawa. Ndimati ndikupempheni ma delegates nonse. Ndimati ndikupempheni, tisakachite chibwana pa 8, mpando udaperekedwa kale kuno. Chimene tabwerera ife, bwana RC, nkuvomereza. Gogo Chalo, ife nkuvomereza. Inu Honourable, ife tavomereza. Munthu ndi yemweyu, sitisinthanso. Tili ndi zifukwa. Tinazunzika nthawi yayitali, anthu akulephera kukweza mkono. Lero tikati tsoka mola, kutiyankha. Ndinu bwana mudapangitsa zimenezi, zoti munthu akapita ku msonkhano, nkumamlemekeza, nkumpatsako ya madzi. Ine constituency chairman ngati ine kumpatsa choyendera kuti chipani chikhale cha mphamvu. District chairman kumpatsa njinga ya moto kuti aziyendera ma constituency, siyophweka bwana. Bwana Mumba, pano tu pali ma Gogo Chalo, pano pali azibusa. Ndimapempha azibusa osachoka pa Tesalonika, kuti pempherani kosalekeza. Tiyeni tipitirize kupempherera a Mumbawa, kuti akhale moyo wathanzi, wamaso, wamphamvu. Nthawi yandichepera. Tipereke ulemu, bwana RC. Kanthu nkako, kamwini katikwanitsa, mwana wanu uyu. Tigwira mtengo wanji, tilankhule bwanji ife? Kodi gogo, ndichite kugwada? Tikuti mwana ndi yemweyu, timpatse voti. Vice president wodzichepetsa uyu. Ndi mawu amenewo ine ndibwerere pansi, ulemu wanu bwana RC. Maluŵa Chakwera, maluŵa Chakwera, maluŵa Chakwera. La VP. All protocol observed. A gogo, pano mpha nyifwa cha, pano mpha msonkhano. Kwiyo, kwiyo, tawonana lero. Kwiyo, kwiyo, ulo vengerero. Kwiyo, Chakwera tambala Malawi. Kwiyo, kwiyo. Yewo. Ŵa RC, mwati uyowoye maminiti ghachoko, niyowoyenge nadi 2 minutes, bwana. Chakwamba niwonge kuti mwapereka mwaŵi ku ma DC. A DC ŵane, dahara ŵatangwanika pachoko. Kweni pakuti ine ndili senior, pano pose mphane. A Vitumbiko, kwakuyana na ine, nakhala na Kamuzu, nakhala mu multi-party 26 years out of the government. Umu tikalekera Ngwazi mpaka mwahuno, ungano wa ntheura wa chipani cha Malawi Congress Party ngwenge uwu. Sanje yayi, unenesko ukuvwira. Chakwamba para takamuŵika nipa pa 8, kuchita kuti poti mukukhumba mpando cha, kwe muzalutilire. Ise taŵaMalawi tili na mwaŵi chifukwa charo cha Malawi chili na murongozgi Mkhristu. Ipo mtima ura toleraniko. Chakwamba Mkhristu wakutemwa munyake. So para wamtemwa wangatondeka kumovwira? Ndiwo umo mwalongora mpha, yewo chomene. Kawoko muchanya. Kawoko muchanya. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera, wa charo cha Malawi 2030 wo, nkhuti Dr. Lazarus Chakwera, zenti wa charo cha Malawi 2030 wo, ise tose. Nkhuti imwe na ine. Ŵanangwa, kwambula kuruwa ŵanyamata ŵanyane ŵa Mzuni. Tamuwongani. Aha, tawonga. Ŵanipasa nyengo yichoko chomene munipulikizge. Sabata yamara pakaŵa ŵanyakhe pano ŵakaŵa na ungano mpha pano. Ŵakayima Sosanya kaika mpha pano. Ŵakanyozanga na kutuka Chakwera mpha pano. Kweni ŵaphalire kuti iwo ŵara ni saizi ya Chakwera cha, saizi yawo ndine. Kwacha! Wose ŵara ŵakaŵa pano sabata yamara saizi yawo ni njani? Ndine pano. Kwa Chavura ŵangafikako? Kwa Chavura ŵangafikako? Kunyake uku ke? Thazge. Sono, ŵatuka ŵayowoya ŵamara kwe nkhukhumba niŵaphalire kuti ŵakayowoya ka Chizungu, ŵakuti kwali whatever, whatever, it is worse off. Ŵakayowoyera pano. Kweni ŵaphalire kuyowoya kuti ŵayende Malawi yose iyi. Para ŵayenda, ŵawone ka msewu na mukaŵira juzi na mwahuno vikuyana. Number 1. Number 2. Kale tikaŵa na madheso kuti NEEF. Ŵakapasananga ngongole mseri kweni sono ŵana zamata ŵanatwa ngongole za NEEF para. Iwo na ise ni njani wali worse off? Iwo ŵati na mbwenga ŵa saizi ya Chakwera. Ŵanangwa, sabora tikuyezga m'maso cha, sabora tuchita vichi? 2025 Chakwera tamuwona kale nchito izo wachita vichi, akugwira. Mwa ichi ndipulikizgani ŵamarayi ŵanyane, kweniso ŵachinyamata ŵanyane. Para tataya Chakwera, tataya chitukuko muno Malawi. Para tataya Chakwera, tananga imna mucharo chikwendera chiŵire. Tikuyowoyanga ise ŵachinyamata yakuti na mpaka fumira Kamuzu, paŵengo tipakiza Bingu, mbweya Chakwera ndi Malawi wali patali chomene. Kweni tikuwonga Yehova chalo chanangika, a Chakwera ŵachita vichi, ŵakupanga fix, ŵakunozga. Kwacha! Kwacha! Chaka chikwiza, imwe na ine, maso panjani? Maso panjani? Chiuta wamutumbikani. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Engineer Mumba, ine pano, ine pano. Nchindi tapereka kale ku mafumu ghithu kweniso na chipani chose. Kweni mwapadera, a guest of honor, mafumu ghithu, munizomerezge kuti nichite recognize ŵanyamata ŵa UTM tili namwe pano, nchindi zinu. Ndimotenderenge nthena. Thank you so much. Kweniso, ŵaliska ŵakupambanapambana tili pano, mashehe muli pano mwatifukatira, nchindi zinu. Ine chakuyowoya nilije. Chifukwa nindaŵepo na ungano pano kwambula Chakwera, wakwamba ni imwe mwapanga Mumba. Nkhapanga ungano pano na Chakwera, I remember it was before convention ya last time. Apo tikayowoyanga za Msowoya, Richard Msowoya, tikaŵa apo tikayima dera uko. Since that time, a Mumba kweniso na ma honourable mose tili pano, we have never had a political rally here. This is the first time. Want to thank you, engineer, for your determination. I want to thank you, engineer, for your courage. I want to thank you, engineer, for your vision. Ungano uwu mwapanga mwekha single-handedly. Ungano uwu chapanga nchipani cha. Ine nane ndiza pano chita kuchemekerapo waka ungano, ungano ngwane cha, ngwa kwa Mumba. Chilichose ichi mukuchiona pano, chafuma mthumba mwa kwa Mumba. This is not easy. This is a big sacrifice. This is a big commitment. Mamiliyoni wose aya mwananga pano, mwanguyamba na ŵanthu kuwura ku Grand Palace kura, mwananga mamiliyoni ghanandi chomene kura. Mukhumbenge kuŵa munthu wa chigoro, mphanyi ndi mabiliyoneya Mumba imwe. Kweni chifukwa chakuti muli kusankha kurya na ŵabali ŵinu, kurya na ise mpaka mwafika na kwa ise uwa, Mumba, a Chiuta ŵamovwireni imwe. Pano pali ŵa ku Likoma ŵali pano, a Mumba tamuwongani. Pano pali ŵa ku Rumphi, North North, Karonga, Chitipa na ŵanyakhe ŵali pano, a Mumba Chiuta wakoleko. Nchito iyo mukukhumba, mukhumba mukavwirane na Chakwera. Ndimwe mwana munyamata wa nkhongono chomene. Muchimbirenge para ŵanthu ŵakamupasani voti pa 8, 9 apa. Muvwiranenge nawo a purezidenti. Kweni para mukuruta, mukaŵakumbuke ŵanangwa aŵa mu ufumu winu. Para mukuruta, mukakaruwanga yayi uku mwafuma. Mafumu ghiza pano, na mwenekale ŵapokerenge mafoni yawo. Mwanguruta uli para? Mukaŵakumbukenge mu ufumu winu. Ŵachipani ŵanandi ŵalara-ŵalara ŵiza pano. Mwenekale ŵapokerenge mafoni. A MP mwanguyowoya uli pa ungano wa Mumba? Mukaŵakumbuke mu ufumu winu. A Mugeme ŵayowoya pano, mwenekale ŵapokerenge mafoni, a Mugeme mung'ana muravichi, mukamukumbuke mwana winu mu ufumu winu uyu. Ine nchito yane chakuti nimuwuskeni muyowoye. Kweni, kweni ŵana ŵa Mzuni ŵali apa. Ine ku university ndayeko cha. Lekani na Chizungu ningayowoya cha cha straight, munigowokere ŵanangwa. Kweni imwe mukaruta ku university mukupulikana pamuchita veku-veku na ŵana ŵa Mzuni ŵara, mukaŵakumbuke ŵana aŵa mu ufumu winu. Kweniso mukatiwongere chomene kwa Vice President Honorable Michael Usi. Kweniso umo ŵayowoyeranga vyawo vyakupambana-pambana ivo ŵenda. No, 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 no. You are something else. Can you come here? Congratulations. Keep it up. Yes. Chikukusa kwangwa kula kala dane, chisani, awasi banda za malija adati, wasa, achinyama na zingani, ikile nchito, yotukula tika la chuli, na Malawi, ito viko mumba na muona watsuka, kukoto, kufuna kuyima pa ufesi deputy, president, chipani cha Malawi Congress, tapirizana, vito viko mumba pa mpando, kukombesho, anthu masopolo inu ndale pambuyo, akutelo, katayika njira sopezera ndalama, chipani, wokwira tuchito ofesi, achipana zidalire, audidwa kuli chipani, atakhala pasalale, kutakhala bungwe la nkhalakale pandale, chipani, tisamayiwala kula kulu minda, osimira moto, akula seta chipani, ino ulemu wawo, atsokolera mipingo, tizayenda limodzi, tikapotere, vito viko mumba pa mpando, achinyamata ife, tawi yathu yakwana, ku konvenshoni uko, vito viko mumba pa mpando, ku kongeresi uko, vito viko tasaka, pa mpando, first take place. Ino tikavotele, vitumbiko kumba pambando, achinyamata ife, tawi yathu yakwana, ku konvenshoni uko, vitumbiko kumba pambando, ku kongeresi ino, vitumbiko tasaka, pambando, first take place. Anthu patsogolo inu, tale inu pa. Sikamatele kwesi sikoma, vinthu votiyamba. Sikamatele kwesi sikoma, vinthu votiyamba. Sikamatele kwesi sikoma, vinthu votiyamba. Kwacha. Kwacha! Kwacha! Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. 13 wo. Dr. Chakwera. Honorable Mumba. Honorable Mumba. Honorable Chavula. Honorable Chavula. Nchindi kwa guest withu, Honorable Mumba. Nchindi abwana RC, kweniso na regional members wose, ŵaneke ŵali pano, wose ŵa district ŵali pano. Ntchito yane nchoko waka, niyo yapaka kusapo membe. Kwali munyake wakhumbe, waleke, 2025, Dr. Chakwera wakuwina. Kwali warute, kwali wende cha kukhwengwena, kwali wende cha mtundu uli, boma ili tikulileka cha. Abwana, nasi nimuwongeni, mwanipasa ulemerero ukuru chifukwa chakuti nigwire ntchito yikuru pano. Pano mwahuno tikubapatiza munthu mulara pano. Korani ko danga chasa. Uyu nkorako chasa apa uyu. Wakaŵa provincial chairman wa PP. Nkhutemwa kuyowoya kuti chipani cha MCP chili nga galimoto ya polisi, kuzura cha. Tikusazgirapo mwahuno, tivwarikenge salu mwahuno, uyo yekha kumanyuma kwake kuli 1000 na masauzandi. Sesa, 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 sesa. Achisi, nchipusu cha chiganizo icho mwapanga. Korani ko chasa kwa MP. Chiganizo mwapanga nchipusu yayi, Fumu yimutumbikeni. Tigwire namwe ntchito 24/7. Abwana, nasi nimuwongeni chifukwa cha kunipasa mpata. Khristu. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Nkhuti Dr. Chakwera! Ise tose pano! Ise tose pano! Nanga ku Mzuni? Nanga impi? Pambere nindakhizge lemba, mwahuno nizije kukhizga lemba kuchitachi? Imwe muchitengechi uku? Chakwamba, tose tiyimirire. Tose kwamba tiyimirire. Uwu ni ungano wakwamba wa chipani cha Malawi Congress Party kufuma zuŵa ilo tikaŵa na ngozi, iyo tikataya mlongozi wachiŵiri, the late Right Honorable Dr. SKC Chilima. Sono apa, nakhumbanga kwa mphindi imoza pera, tipange observe a minute of silence. Amen. Skeffa, please, tikankhe pang'ono chabe. Skeffa, tikankhe msangamsanga. Mzuzu mulipo? Ngati mulipo ku Mzuzu, tapasani dzanja limodzi. Mzuzu mulipo? Koma tangopangani Mumba, Mumba, Mumba. Take it down, down, down. Loto lililose lotera, ora kulimbika wosaplera, iveneti mara. Osa, kaka iwe kaka, kaka iwe kaka. Kapusa wa chinyamata, kapusa loto lisake. Mzuzu mulipo? Mwama-, mwamazeka kupina ndi Skefa. Mwamazeka kutasa ndi Skefa. Mutulutse vumbi. Hosa, hosa, hosa. Wina alira, walira kale. Wina ata, watawa kale. Wina alira. Wakwizira bwino kuchima na vosi. Moto uyake, moto uyake, moto uyake, moto uyake. Moto uyake, moto uyake, moto uyake, moto. Moto uyake, moto uyake. Mukamba hi, ho, mumba bwera, mukamba. Mukamba hi, ho, mumba pira, mukamba. Mukamba hi, ho, mumba bwera, mukamba, mukamba. Tiluta vumbi. Kwacha! Kwacha! Doctor Chakwera! Doctor Chakwera! Ise tose pano. Ise tose pano. Ŵanyakhe ŵaniphaliranga ŵakuti, "A Mumba, mwampanga msonkhano ku Mzuzu, pa Katoto?" Nkhuti, "Enya." Ŵakuti, "Mwananga chomene, ku Mzuzu kuli makora yayi, nthe mwalindira dankha." Sono nanguzgora kuti, because the situation is not good, that's why I must be there. Pakuti kuli makora yayi, lekani nute kwenekuko. Kwacha! Nchindi ziute ku mafumu yithu, agogo Thula, na mafumu yinu yose yafuma ku Nkhata Bay, nchindi zikumwenererani. Kweniso ŵa Mtwalo na mafumu yose ya mu Mzimba, nchindi zikumwenererani. Ŵalongozi ŵa mipingo, kweniso ŵaliska pano, masheikh, Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Assalamu alaikum. Ma NEC members muli pano. Kweniso ŵa region, ŵa district, a Honourable MP muli pano, ŵa Bennex Mwamlima, nchindi zikumwenererani. Ŵanyamata ŵa ku Mzuni, napulika suzgo linu kuti mulije screen yakuwonerapo bora ku Mzuni. Sono kuti mumanye wachinyamata munyinu muli nayo lumoza, sabata yikwiza. Kwamba mwahuno ka? Sabata njini ati? Mupenje screen iliyose mwangayisanga, muniphalire kuti kwamba mwahuno mwambe kuwonera bora ku Mzuni. Nthena Chakwera mungamuleka nthena? Mungamuleka Chakwera nthena? Nyengo yamala, nyengo yamala. Nizomerezgeni, nikhizge lemba mwaluŵiroluŵiro, nyengo yamala kale apa. Lemba lakwamba. Likhire lemba. Likhire lemba. Lemba lakwamba. Ŵanthu panthazi, ndyale kunyuma. Ŵanthu panthazi, ndyale kunyuma. Ŵanthu panthazi, ndyale kunyuma. Lemba lakwamba, ŵanthu panthazi, ndyale kunyuma. Tapulikana? Ŵanthu vichi? Ndyale? Ŵanthu vichi? Ndyale? Tapulikana na? Ŵanthu panthazi, ndyale kumanyuma. Lemba lachiŵiri. Lemba la chilinga. Ulato wane wa ungano uwu, ŵapapi muli apa, ine niza pano nge mwana winu, ngeti njani? Niza pano mu zina la dada ngeti? Kuti nati dodana nthumbo uko, niza pano ndine mwana wa ngana, pali mahala apo? Pali wanarume apo ngati? Niza pano nge mwana winu, wa mose imwe muli pano, kupenja vitumbiko vinu kuti apa nkhuta convention, munisoperere tiŵe lumoza kuti chitengo tikatole. Na mlenji nangukumana na ŵalongozi ŵa mafumu, tanguchezgapo, ndipo vitumbiko vyawo ŵanipa. Nangwiza ku mafumu yithu kupempha vitumbiko vyawo ŵanipa, ndipo namachero namuwukenge kuwerera na nkhongono, marazi ghaphya, Chiuta wanitumbika. Sono ŵapapi niza kwa imwe kupempha kuti munitangirire, tiŵe lumoza. Tili lumoza na ŵati? Tili lumoza. Lemba la chitatu. Ghane ni malemba pera. Nikhizgenge pano pa nyengo yichoko waka. Para nyumba tikuzenga, pakuŵa builder, pakuŵa carpenter, pakuŵa plumber, pakuŵa ŵanandi chomene. Kuzenga Malawi, kukhumbika umoza kuti tose tende lumoza. Ndiwo ulato wa ŵadada ŵa Chakwera. Lekani pano mukuwona ŵa UTM ŵali mbani ŵati? Ŵali pano. Ŵa MCP ŵali mbani ŵati? Ŵali pano. Mafumu ŵali mbani ŵati? Ŵalongozgi ŵa chalichi ŵali mbani ŵati? Tose tiŵe ŵamoza kwenda lumoza kuzenga Malawi. Uthenga uwu mufiske posepose kuti ŵena Mpoto ŵena Malawi tende lumoza pa umoza withu. Lemba la chinayi. Lemba la chinayi. Para pali mlongozgi uyo waŵika chomene mtima pa Mpoto ni Chakwera. Munitegherezge, munitegherezge ndipo mupulikiske. Chakwera ndiyo yekha post 1994 president uyo nduna nzichoko chomene mu kabineti yake, nanga uli nzichoko, but he has the highest number of ministers from the northern region, seven ministers. Icho ŵanyake pakunyoza Chakwera ŵina Mpoto, ichi ŵakulaŵiskapo cha. Niyowoye ichi ŵabali ŵane ŵakutemweka kuti Chakwera wajumpha mu vipyo vinandi chomene, vigodo vinandi chomene, niyowoye vya COVID, vya kolera, cyclone, vinandi. Kweni mwana wa munthu ndipo mbu wakuyezgesa. Para mukhumba kuti msewu athura wa ku Usisya uzengeke, mupeni nyengo Chakwera. Para mukhumba msewu wa ku Chitipa ukafike ku Chitipa, mupeni nyengo Chakwera. Para mukhumba chuma cha Malawi chikhazikike chende makora, mupeni nyengo Chakwera. Para mukhumba dual carriageway yizike ku Lilongwe kula, yizengeke kufuma Lusangazi, Mzuzu, Lupaso, yira yira, mupeni nyengo Chakwera. Achondo, para mukhumba msewu ku Euthini, Mzalangwe uzengeke mpaka Mzimba, ex-M1, M1 yakale, mupeni nyengo Chakwera. Ndipo para Chakwera wakuzenga ivi, ine na mwana winu injiniya nili pano, injiniya wa zanadi. Munyakeso cha, nili pano najipereka kuteŵeta na ŵa Chakwera. Tapulikana na? Acheya ŵakatenge political engineer, economic engineer, kweni ine ni engineer zina waka cha, kweni engineer chaiyo. So, munipe mazaza ŵabali ŵane, kuti tikapoke chitengo, tikatore chitengo, tiŵateŵetere Chakwera, Malawi Congress Party na Malawi yose, kuti Malawi walute panthazi. Ŵanandi mulipo pano, mahala nganandi, vinjeru vinandi, mungamanya kovwira Chakwera. Icho ningamuphalirani nchakuti ndondomeko zilipo zakuti waliyose watolepo luwande pakurongozga Malawi na kuvwira Chakwera. Tsono ine pakujipereka kwa imwe, naŵika mutu wane pa nkhulande. Kati na njanje kuno ngati kuti yayi, ndayika mutu pa njanji, tilije njanje kuno, ŵati na? Naŵika mutu wane pa nkhulande. Kuti nilipo, muryango wane ngwakujula, waliyose ngwakupokerereka, para pali masachizgo zani nayo, tigwire lumoza nchito kuteŵetera Chakwera. Kwacha! Kwacha! Nyengo yamara, lekani malizo kizikalemba lani. Para mukhumba nchito za ulimi, za kumema ŵalendo, za migodi zilute panthazi, mupeni nyengo Chakwera na Malawi Congress Party. Urongozgi wa Chakwera utovwirenge ŵina Mpoto ŵina Malawi, kutora Malawi apo wali kuluta chinthazi. Mafumu yithu muli pano. Niyowoye apa ŵabali ŵakutemweka muli apa kuti ŵanyithu kuwaro uko ine nakhalako na kugwirako ntchito, mwana waliyose wakwamba wa fumu, boma ndilo likusambizga. Pakuti mafumu ndiwo ma custodians ya development mu ma areas. So fumu yisambizgike na boma. Ŵasambire mpaka ku college, ŵasambire vya development, pakuti fumu ni custodian ya chitukuko. Mu manifesto yane ya Malawi Congress Party, naŵikapo kuti ulato wane ngwakuti tiŵike ndondomeko ya kwenderana na mafumu pamoza, ŵa mipingo pamoza, kuti chitukuko chende makora m'Malawi muno. So mafumu, pulikani ichi, ŵaphalireni ŵanthu ŵinu kuti Chakwera timpe nyengo kuti ndondomeko izi zikhazikike. Malemba ghane yanguŵa ghanandi ha, yanguŵa gheneghagha gha umoza, kupempha mahara, vinjeru na vitumbiko kwa imwe kuti apa kuno convention tiŵe lumoza. Tapulikana na? Panthazi na Chakwera, panthazi na Malawi Congress Party, panthazi na Malawi. Chakwera oye! Chakwera oye! Pakujara nijare ntheura. Ŵaliska amapara muli apa, kweso ni masipwene ŵane, munigowokere, kweni munipulikiske waka. Yesu mukunditemwa mu chipakato chinu, nditaske, taske kuvimpunga na visuzgo vya mtima, ndivi, ndivikirire Yesu, kumaiya ghakofya, fiskani, fiskani mtima wane, kupotala kuchanya, mbonokwa kwandilive mwe, ngukwapirana namwe, lekani kani kundisida, ndikoske ndisangiske ngumu, ngumukomezgani mwe, movwiri wane ndimwe. Mutu wane mudike pa pindo la uchizi, muna, muna lusungu lose, mungandogowokera maji, maji gha moyo ghize, ghanditozge mu mtima mbwiwi, mbwiwi yeneko ndi, ndi mwenge, mwengeko kwa imwe ibwibwi, bwibwi tuke mwane, Lero na kunthazi. Chiuta watumbike Malawi, watumbike Chakwera, watumbike Malawi Congress Party, na imwe mose. Yewo chomene. Pa nyengo ya sono, pali mwambo uchoko waka, pali ŵanyithu awo ŵafuma ku vipani vakupambanapambana, ŵanyakhe ŵalipo. Zani kuno mwize apa. Tiyeni tize luŵiro, tize kuno. Ŵafuma ku vipani vakupambanapambana, ŵakhumba ŵajoine Malawi Congress Party. Mmenemu ndithu ndi mmene msonkhano ukuyendera pano pa Katoto Ground, pomwe ndithu Injiniya Mumba komanso ena otsatira chipani cha Malawi Congress Party akupangitsa msonkhano umenewu kuno. Makamaka cholinga cha msonkhano umenewu kunali kukhazikitsa manifesto. Iyi ndiye tikunena zoti kodi iwowa azapanga zotani akazasankhidwa. Pakanali pano ngati mmene mukuonera mu chithunzi chanucho, akuti akufuna alandire anthu amene ajoyina chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Ndi mwambo ndithu wa mtengo wapatali umene ukuchitikira kuno ku Katoto Ground, komwe ndithu kwabwera anthu ochuluka zedi. Apo ndithu matisheti mmene mukuoneramu akufunira zoti apereke kwa anthu amene abwera pamalo pano. Uli tijale, patajala ndipo tipakange pa matisheti vatina. So ise tose tentime apa, ise tikhumba kujoyina Malawi Congress Party kufuma kwa AFORD na DPP. Tene apo, tene apo, security, tene apo, achikanga kwa padoko padoko. Tene apo, tene apo, tene apo, tene apo, tene apo. Skeffa, achikanga tone. Go ahead, please. Tipemphere. Zikomo kwambiri Skeffa. Titseke ndi pemphero, kenaku mupitiriza kuyimba. Tipemphere. Tijare maso, tirombe. Atate wathu, mu dzina la Yesu, Mulungu wa mphamvu zonse, mwini chilengedwe kumwamba ndi dziko lapansi, tikufuna tikuthokozeni chifukwa cha mwambo umene tinali nawo. Zikomo chifukwa cha Honorable Vitumbiko amene anabwera pano kufotokoza mfundo zimene akufuna athandizire nazo Amalawi. Tikufuna tikulemekezeni, tikuthokozeni. Tikudziwa pali nkhondo zambiri zimene akumane nazo, pali zolimba zambiri zimene akukumana nazo mu ulendowu, koma tikupemphera chisomo chanu, mumutetezere mwana wanu, mumupatse nzeru zochuluka kufikira atamaliza ulendowu. Chimodzi tikuchidziwa, ntchito yabwino mukayiyamba, Ambuye, mumamalizitsa. Tikupemphera kuno kuti chigonjetso chionekere, chipambano chionekere mu dzina la Yesu. Dalitsani wina aliyense amene anabwera malo ano, anabwera ndi moyo pa msonkhano uno, akafikenso ku zinyumba zawo ndi moyo. Chilichonse chodzetsa ngozi tikutsutsana nacho, sichikapambana mu dzina la Yesu. Mulandire ulemu, mulandire matamando. Tapemphera ndi kulemekeza dzina lanu. Dalitsani oyimba, dalitsani amene amajambula, dalitsani wina aliyense amene anatenga gawo mu msonkhano uno, mafumu athu, angakhale wina aliyense amene anapezeka malo ano. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. You are blessed in Jesus' name. Amen. Tipitirize. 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 Nyimbo iyi, anyamata amene akhala ndikulengeza kuyambira Lachiwiri, the Black Missionaries Band. Ena makuchotsa machibokwe, akuyembekeza tapepesa ukulira, wasadziwa munthu madoma, ungodowa kuti watopata. Wina alira, walira kale. Wina alira, walira kale. Wina athawa, wathawa kale. Wina athawa. Ulimba mtima usabwerera. Iwo mbuyo muno akuti ndine mwana wa mwana. Kumwakula nzonire belera. Ali. Mulungu wanga ali kuti. Mulungu wanga ndi wa moyo. Aliunga chetama. Alisunga. Alisunga tama. Yenda. Alisunga elema. Ora uzi. Uzi mina nitoko. Mene ukulimika zae. Wamano pamano ya misosa. Ugadani mipango yamba. Odi kukula. Osafina joge. Check it out. Osafina joge. Osafina joge. Osafina tawe. Osafina joge. Osafina tawe. Check it out. Down, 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 down. Apa pachuluka anthu osavina apa, tathamangitsa apa. Ready? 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 Woo! Ready? Osavina joge. Osavina tawe. Osavina joge. Osavina tawe. Zuzu mulimo. Take it out, take it out, take it out, take it out. Pena Mulungu wakaona kuti uli nako. Sile kuyabasale. Mmene munditi ndi mmene msonkhano wayendera pano pa Katoto Ground, monga mmene mukuoneramu kuti kunabwera anthu ochuluka zedi omwe ndithu amafuna kudzachita umboni makamaka pa msonkhano omwe Injiniya Mumba anakhazikitsa, okhazikitsa ndithu manifesto makamaka mu chigawo chino cha kumpoto. Pano ndithu ndili ndi mmodzi mwa akuluakulu omwe ndithu anali nawo mu komiti yoyendetsa msonkhano umenewu. Ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Tikudziweni dzina komanso udindo wanu. Ine ndine Honorable Rhino Chiphiko, ndine Deputy Treasurer General. Ndifotokozereni a Chiphiko kuti msonkhano umenewu mwaona bwanji tsiku la lero? Msonkhano ndaona bwino kwambiri, msonkhano wayenda kwambiri, and it's beyond our expectations. Panopa last time ndinali pano, it was before convention ya 2018, koma tabwera, pali zipani zambiri zimene zimabwera pano, koma sizimadzaza ground imene ladzadzira muja. Ndiye ine, I'm very satisfied kuti Malawi Congress Party is on the right track, and zinthu zikuyenda bwino. 2025 ndiye kuti tilowanso m'boma. Chabwino, mwakhazikitsa manifesto amenewo, akutanthauza chani kwa anthu ozungulira mchigawo chakuno kumpoto komanso dziko lonse la Malawi? Koyamba, tinena kuti manifesto imeneyi, koyambirira ikuchita address zinthu zokhudza chipani chathu cha Malawi Congress, kuti tichipange strengthen, kuti tipitilize kulamulira dziko lino. Komanso kachiwiri, tiona economy ya Malawi mmene ikuyendera, tiona zinthu zimene tikhoza kupanga. For example, zimene tikupangazo nzonena kuti zikupanganso masomphenya a President a Chakwera, zokhudza tourism, zokhudza agriculture and zokhudza mining. Ndiye panopa tikuchita promote manifesto amenewa kokhudzana ndi mmene ma goals a 2063 a Malawi alili. Chabwino, nde lero mwakhazikitsa kunoko, anthu ena nkumafunsa kuti ngakhale Amalawi onse aonera dziko lino la Malawi, komano mwina zithandiza bwanji Amalawi komanso anthu ena onse otsatira chipani chimenechi? Zimene tikupangazi ndikuchita strengthen chipani cha Malawi Congress Party. Zimene tikupangazi nzonena kuti Malawi Congress Party ipitirire kulamulira mdziko muno. Zimene tikupangazi nzonena kuti economy ya Malawi ipitirire kuyenda bwino. Pali zitukuko zambiri zimene zachitika komanso zambiri zimene zikuyenera kuchitika. Amalawi akhulupirire chipani cha Malawi Congress. Chipani ichi chimene chikhoza kupitiriza zitukuko zimene zidayambika kale. Masomphenya a bwana athu a Chakwera ndi onena kuti zitukuko kaya anayamba ndi a Bakili, kaya anayamba ndi a Joyce Banda, kaya anayamba ndi a Bingu wa Mutharika, kaya anayamba ndi a Peter, zitukuko zimenezi zipitirire. Nkhani yonena kuti chitukuko akayamba president wina, boma lina kuzisiya panjira, zimenezo sizili m'zolinga za Malawi Congress Party. So zitukuko zonse zimene zili m'ma blueprint oti achitika ngati ku Northern Region, zonsezo zichitika under Malawi Congress Party. Chabwino, msonkhano wachitika tsiku la lero, taona ndithu kuti kwabwera anthu ochuluka zedi amene anadzamvetsera makamaka zolinga zimene munabweretsera tsiku la lero. Koma nkhani yomwe ili mkamwamkamwa ndi yonena zoti kuno kumpoto kuli anthu akuluakulu omwe ndithunso ali m'maudindo osiyanasiyana mu chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, koma tsiku la lero sanawaone ali nawo pamalo pano. Zikusonyeza chani makamaka? Pano kwenikweni chimene tinabwerera kuno ku North inali kampeni. Ine ndikufuna ndikhale treasurer general wa chipani cha Malawi Congress. Ndiye ndili timu ya Mumba, timu Mumba. A Mumba afuna akhale first vice president wa chipani. Ndiye ambiri amene akuluakulu akuno alinso m'madera ena, ena ali ku Blantyre, ena ku Mangochi, akupanganso zomwe za kampeni. Kungoti masomphenya a Mumba anali kuti after our campaign, speaking to the delegates, after ma delegates, tibwere pano tidzapange public rally, nchifukwa tili pano. Chabwino, ndiye tizinena zokuti anthu akuluakuluwa mwati sanapezeke chifukwa chani? Simunayankhe bwinobwino funso limeneli. Anthu akuluakulu akadakhalapo pano, koma akupanganso kampeni ya convention m'madera ena. Ena ali ku Blantyre, ena ali ku Mangochi, ena ali ku Mwanza, chifukwa masiku oti tipangire convention atsala pang'ono. Kusonyeza zoti zomwe anthu akunena kuti mwina nkutheka kuti chipani cha Malawi Congress Party chakhala ngati kuti anthu mwayamba kugawana, zimenezo ndi nkhambakamwa chabe? Chipani cha Malawi Congress Party sichinagawanepo. Ndipo sichingagawane pano. Sitinagawane, kungoti nthawi ya convention, anthu amathamangathamanga dziko lonseli kuti apeze mipando ku National Executive Committee ya Malawi Congress. Ena akumati kapena amene mwabwera ku msonkhano uno ndi amene mwina mukufuna kukapikisana nawo against ma current positions omwe alipo kale? Zoona. Chabwino, ndiye mawu anu ndi otani kwa Amalawi? Amalawi akhale ndi chikhulupiriro chachikulu. Amalawi akhale ndi hope yayikulu yoti Malawi Congress Party ipitirira kuchita rule dziko lino mu 2025. Chabwino, tathokoza kwambiri. Tathokozeka kwambiri. Mmenemunso ndithu ndi mmene tamalizira msonkhano umene unachitika tsiku la lero kuno ku Katoto Ground, kumene ndithu Engineer Mumba amakhazikitsa manifesto awo. Nde ngati mmene afotokozera kunena zoti msonkhano umenewu cholinga chake ndi kukonza komanso kukopa anthu potengera kunena zoti posachedwa pompa kukhala kukuchitika convention. Ngati mmene mukuoneramu, anthu akusangalala ndithu, kusangalala kunena zokuti manifesto amenewa akhazikitsidwa. Pamenepa ndithu ndi mmene tamalizira kupatsirani msonkhano umenewu kuchokera kuno ku Katoto Ground mu mzinda uja wa Mzuzu. Ndinali ndi anzanga amene andithandizira kuti zonsezi zitheke. Pa kamera ndithu panali Kailo Phiri, komanso pamakina panali Yankho Kachingwe. Munali ndi ine Lorin Tembeni, ndingoti pitirizani kuonera mapulogalamu otsatirawa.